Ministru Transporte no Komunikasaun atribui kulpa ba sidadaun estranjeiru sira ne'ebé uza rede Starlink halo atividade burla online. Governante ne'e mós la aseita atu hapara provizoriamente utilizasaun Starlink iha Timor-Leste. Ministru Transporte no Komunikasaun hateten, sidadaun estranjeiru sira ne'ebé uza rede Starlink halo atividade burla online, nu'udar kulpa indivíduu, no la iha relasaun ho empreza ne'ebé fa'an rede Starlink iha Timor-Leste. Governante ne'e hateten lia hirak ne'e, bainhira konfirma kona-ba peritu balun iha teknolojia informátika no komunikasaun, sujere ba governu atu taka provizoriamente utilizasaun Starlink iha Timor-Leste, hodi fasilita operasaun ne'ebé halo husi autoridade sira. Prosesu investigasaun ne'e la'o, ita akompaña ne'e de'it. Rezultadu investigasaun ne'e mak ita bele foti konkluzaun. Ita labele prosesu ida la'o hela ita dehan halo ida-ne'e, halo ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin lae. Investigasaun la'o. Entrega prosesu ne'e ba instituisaun Estadu ne'ebé kompetente atu halo sasán ne'e. Xina sira be kaer-kaer ne'e uza Starlink, ema barak uza Starlink. Ne'ebé ita hanesan peritu sira, ha'u hanesan be, respeita sira-nia opiniões, mas ne'e la iha buat ida, ha'u respeita peritu sira-nia hanoin, mas ha'u-nia resposta loloos maka ne'e. Husik investigasaun ne'e la'o. Ita-boot sosa Starlink, uza iha uma. Ita-boot uza ba krime, Starlink mak sala ka? Ita-boot mak sala. Loos ka lae? Sasán ne'e, ita tenke koloka sasán ne'e. Mas pode ser, ema seluk bele iha diferente opiniaun ho ha'u. Mas ne'e la signifika katak ha'u defende Starlink, mas ita labele, nasaun labele funsiona, Estadu labele, nasaun labele funsiona hanesan ne'e. Iha operasaun anti-fraude ne'ebé autoridade Timor-Leste halo iha fulan ida-ne'e nia laran, konsege desmantela atividade scamming call centers lubuk ida iha Dili laran, no rekolla objetu sira hanesan telemóvel, laptop, antena Starlink, no mós tribunál halo ona primeiru interrogatóriu ba arguidu hamutuk 400 resin. Tribunál mós aplika ona medida koasaun ba arguidu sira hanesan aprezentasaun periódika, prizaun preventiva ba jerente, no medida kausaun hahú dolar amerikanu 2000 to'o 5000. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.